Салам алейкум. Мен Сами Полат. Ата-бабалары Кавказияда яшап, 140 йыл артта Османлыга коьшип келген ногайлардынъ баласыман. Оьзим де Русияда эсиклер ашылганда Кавказияга барып, ата юртымды табып, байланысларды курган аьдеммен. Савлай дуныяга яйылган пандемия уьшин яшаганымызды сиз де билинъиз деп бир соьз айтайым. Март айыннан бу якка уьйден шыгалмаймыз. Балаларымыз бан, суьйгенлеримиз бен, досларымыз бан бирге болалмаймыз. 65 ястан йогарыдагы аьдемлер, 20 ясыннан тоьмендеги яслар орамга шыкпага разылык йок. Марттынъ сонъында пишем мен бирге Кавказияга барып, кайнанамды, ювыкларымды, суьйгенлеримди, досларымды коьрейим деп ойланган эдим. Самолётлар ушпады, эсиклер ябылды. Майдынъ сонъында кишкей улымнынъ тойын этейим деп ойланган эдим, эталмадым. Коьтере планларым бузылды. Аллага шуькир, оьзимди саклап юргеним уьшин савлыгымды да буздырмадым. Савлык болса, мынав пандемия йок болып кетсе, планларымды яшамага амалым болыр. Мен сизден тилеймен: оьзинъизди туьз этип сакланъыз. Кайтип сакламага керегин докторлар айтып турадылар. Анавды этейим, мынавды этейим деп шабып юрменъиз. Савлык болса, этилик куллыкларынъызды этерсинъиз. Коронавирустан себеп коьп аьдемлердинъ оьзлери де калды, куллыклары да калды. Онларга Алла рахмет этсин. Янымызды саклап юрмек Алладынъ эмри. Бизден биревге вирус юктыраяк болсак, онынъ оьлгенине себеп болмак кул хакына киреди. Уьйкен куьна деп айтылган. Бар аьдем оьзин саклап яшаса, вирус тез йок болаяк. Бизге бир шей болмас деп ойлангандынъ маьнеси де йок, гарантиси де йок. Мен ата юртымды суьемен. Онда яшаган аьдемлерди суьемен. Савлык пан, суьйгенлерим мен кайгысыз, кыйынлыксыз коьрмеди суьемен. Онлар суьйимли яшасынлар деп тилеймен. Иншалла, бек аьруьв куьнлерде расаяк. Ийгилик пен Алладынъ буйырганы болаяк. Алла рызкымызды кеспесин. Аьруьв яшавлар берсин баьримизге. Салам алейкум.